Ĩsilye kelĩ. Ĩsomo, Joshua kĩlungu kya 5 mũsoa wa 2. Ĩvinda yĩu Yeova amwĩa Joshua, "Ĩseũvĩsye tũvyũ twa ĩvia yũmũ, waĩke ana ma Isilaeli ĩngĩ ĩvinda ya kelĩ." Na Joshua eeseũvĩsya tũvyũ twa ĩvia yũmũ, na amaĩka ana ma Isilaeli kĩĩmanĩ kya nzaĩko. Ndeto ya Ngai. Kavyũ ka mbee kaseũvisw'e kuma ĩvĩndĩnĩ, kamulilo kaa tũtũmĩaa ithyonthe kĩla mũthenya. Ũũ nĩ mũio umanĩte na mũndũ akinya nthĩ ĩno, na nĩw'o mũio ũla mũkũũ mokonĩ ma mũndũ eyĩthĩa ĩũlũ wa nthĩ. Ĩvĩndĩ twalekya nthĩ twosa ĩvia, kuma vu o nayo ĩvia twakola, twambĩlĩlya umya ũvyũ syũmanĩ. Vai mũndũ ũkaneenea kana tũvyũ nĩtw'o mũio ũla mũkũũ ũtũmĩawa mũno kũte mĩio ĩla ĩngĩ, ũyĩua, ũiya, ũisyĩma, o na kaũnĩ. Kwĩ andũ mamanyĩie ũkua tũvyũ. Mũndũ wendete kavyũ, mũndũ kate mũvuko wĩw'aa ta mũthei, wĩw'aa ta mũwau, mũndũ wĩw'aa wia atena kavyũ mũvuko. Nthĩ ĩno yĩ mĩthemba 20,000 ya tũvyũ. Yĩika ya ũmũnthĩ yethĩie kavyũ ka kĩtũlanĩlo, kavyũ ka ĩkĩa ndoonĩ na nzola. Ũmũnthĩ kavyũ kala keũ na ka ĩkĩa mũvuko ta kalamu, na kala ũvinyĩĩa kakathaanyũka na kakauma, na wavinyĩĩa ĩkaisyoka, na kala kaumaa mĩtũkĩ tevenia, sekondi 1 ũtonya ũkaumya na ũkatũngĩa. Ũũ nĩ wasya wako kayuma na kaisyoka. I think that this is the fastest manual knife design. Kavyũ matukũ aa ketũmĩka kũndũnĩ kwingĩ, kũkundany'a mĩtunda, kũvingũa makotoni, o na ngalĩnĩ weethĩa mũndũ alũmĩtw'e nĩ mũsivi ũitila mĩtũkĩ. Kĩla mũndũũme aĩle ĩthĩwa na kavyũ mũvuko. Ĩndĩ na ũndũ wa kwathava, mĩao ya Kenya nĩyakaleile. Mbũlĩlĩ sya nthĩ nĩsyatumie silikalĩ ĩtũvata syĩndũ sya vata mũno. Kavyũ nĩ mũio ũtũmĩawa myakonĩ, o ĩngĩ kavyũ nĩ ka kwĩsiĩĩa, kũtelemya mũndũ ũkwenda ũkũyĩa kana ũkũũmĩsya. Ethwa ndũvikya ĩvuti, aũme meawa makue tũvyũ. Mavundi ma iatũ na taili maithũkũmĩkya matena ũvyũ. Ũui, ithĩnzĩonĩ, maikonĩ, malĩu mayĩsa ũvika mesanĩ, vaĩle ĩthwa ve kavyũ. Kavyũ nĩkatũmĩawa kwa kwenza, o na nĩkatũmĩawa nzaĩkonĩ. Mũndũ akaũtũmĩa kavyũ naĩ, aingĩ nĩtwalikilwe nĩ wia. O na wĩva woona mũndũ wĩ na kavyũ mũvukonĩ, osawa ta mũkola kana kĩng'ei. Ũkaelya ũkilya, o na wĩ kanisanĩ ũkoneka na kavyũ andũ makĩtaa ũtelema. Kĩlavu o navo wooneka na kavyũ, wĩawa nĩ wĩanĩo kĩ na umaalũka. Nĩkĩ nĩtwĩw'ĩte aingĩ moaĩtwe nĩ ala me namo mĩtwaanonĩ na tũvyũ? Ũmũnthĩ keka o ĩtomo yitũ, Ngai atũmbĩie nyamũ syonthe tũĩsae. Syaĩ sya kũsyĩmawa itũne nyama, ti mbesa. Ũmũnthĩ maeo na ikonde syasyo tũitw'ĩkĩthĩtye syĩndũ sya ũtũne mbesa, viasala. Ũkesa na mbiti ĩkũkanĩte na kavii, ndwaĩle ũkelelya, nũndũ ũsu nĩ lĩu Ngai wanengie mbiti ĩĩsae. Ũw'o nĩ, kĩla mũndũũme aĩle ĩthwa na kavyũ mũvuko. Nzyĩma tene nyama yaĩsawa nũla ĩna kavyũ mũvuko. Wakomana na yanga, weeyĩthĩa nyamanĩ, waĩle ĩthwa na kavyũ mũvuko. Ĩthe yaku etha nĩwakuaa kavyũ, o naku waĩle ĩthwa na kavyũ. Ethwa nũmeaa kĩng'ee, etha wĩ vundi, ethĩwa wĩ mũsungi, nĩwaĩle ĩthwa na kavyũ mũvuko. Ĩthe yaku enda ũtilwa mbwaa, kũolwa nzw'ĩĩ, kyu nĩkyo naĩle ĩthwa na kavyũ mũvuko. Ethĩwa nũĩthĩtye mbwaa, nĩwaĩle ũkuaa kavyũ ka umasya kĩko. Ethĩwa nĩ ũndũ ũngwataa, ndyaĩle ĩthwaa kavyũ. Ethĩwa ngoo yakwa ndĩsene na kũekea, kavyũ nĩ mũvate. Ĩthe yakwa ketha atonyanie na kavyũ, ndyaĩle ũkua kavyũ. Mwambĩlĩlyo wa mwako, kanisa wĩ Mombasa kwesĩtwa Ground for God Gospel, pastor wĩ kanisa yu Elisha Misiko akumanĩie mũka me mathibaonĩ to kũmwelesya kĩndũ, na aumya kavyũ amũtonya katĩkatĩ wa ituo na kw'oko, amũaa. Athaithi maitelema, evĩndũkĩa, etonya, o nake akw'a. Ooa na eyũaa. Kĩĩ nĩkyo tũtaĩle ũkua tũvyũ. Mũtũmĩi mũthũku wa kavyũ kwa aingĩ maitũ ũtumĩte silikalĩ yumya mwĩao, aũme mekalae mate tũvyũ mĩvuko. Pasta na mũka mayĩemanĩwa ũũngamĩi wa kanisa, na vala woo wa pasta ũũ mwaka wa 2018 watumie akwatwa atheelanga mĩio ya kanisa. Ũmũnthĩ twĩlilikana kĩmako, ikw'ũ ila syaetiwe nĩ ithokoo sya ĩtina wa ũnyuvani, imwana iyũkitĩa Raila na Uhuru mwaka wa 2013. Mombasa na ikũlya itengũne, asikalĩ ana matemangwa na mbyũ mooawa. Ũmũnthĩ nĩ ĩkũlyo ĩnene, nĩ kwĩthĩwa twamĩĩsye ngũlũ nũndũ andũ ala methwaa matwĩthyũlũlũkĩte mayĩ ũndũ matwĩka nũndũ maina tũvyũ. Ũlũsani waingĩvie nũndũ ĩvuti yĩthwaa vaasa, na kavyũ kala twaĩle ũtelemany'a nako silikalĩ nĩyatũvenie. Ĩsilye kelĩ nĩsũanĩa ngũlũ sya ũlũsani twĩona nũndũ andũ nĩmaekie ũkĩana. Ũmũnthĩ keka aũme nĩtwaekiwe tũkuae ũvyũ mĩvukonĩ, wĩthĩa headmaster ndaya mbesa sya sukulu nũndũ nĩwĩsĩ ti lasima etĩwe asikalĩ, etonya o kamwe avetangwe ovisinĩ. Aũme makatũngĩwa ũvyũ, ing'ei nĩ ũkĩa. Tũikanewe mavuti, ĩndĩ tũnewe mwanya tũkuae ũvyũ. Ve vata kwĩkĩa alũsani wia. General Tata ndiasya tũtonyane, ĩndĩ nĩasya tũtelemanie. Ũlũsani wingĩvĩtw'e nũndũ aũme mai tũvyũ. O na ivũthya nyingĩ syumanĩte na mũndũũme aia silaa nthĩ. Nye nĩngwenda kavyũ. Nĩngũtũnga kĩng'ala katĩ. Nĩngũkita ũlũsani. Nĩngwĩsilya kelĩ. Nĩtawa General Tata.